ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البیت۔ دا نماز آتے خوانوئی امام نا بج اٹی مدینہ ٹی۔ پاریر مویا ابغا چائے، پارینت اشرب ما اشرب۔ او چا ٹھپر اسک شاغانہ تا دیتا۔ دا خاص تے خلکنہ رنگ کرینہ، ٹکولا کرینہ، گڑا کن کہ گدس ہلیس، انت والی نا دان منٹ۔ پا چلم کشے کہ، ناس کپیری۔ چڑاکہ۔ ہو، چڑاکہ۔ ننی خدا رکھا۔ کل کے غم خوار۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ کنا اللہ امتی نماز کم کروک او۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزت مند اوروکاک، نن کہ ارے تینا دہنکہ پیرنگا نرینہ غاتے کانہ جاگہ جاگہ انٹرویو کینہ، اوفتو قیمتی و قیمتی و گپ ارے۔ او گپ آتا، گپ گپ ئنا نیام اٹ ہندنو گپ ئس کیرہ کہ اوٹی بھلو سبخ ئس مریک، بھلو کلہو ئس مریک۔ تو ہندا وڑ اٹ کہ ارے نن اینو اسہ پین ننا لمہ اس کہ ہرا بھاز مست ہمو پیدل حج کروک آک دہنکہ پارہ، او زمانہ نا اسہ تو اوڑتون مچٹ اس حال احوال کینہ، اونا گپاتے بننہ، او ہم ہندن جلک ترانے، او ایزک پورانے، ہندا وڑ اٹ کہ ارے زیبا غا لولی تیٹ کہ ارے کئی ورنا تے کہ ارے او بھلن کرینے۔ آجاڑی راج بی بی، اینو آجاڑی راج بی بی تون ہم مچہ گپ خلینہ۔ آجاڑی بخیر اٹ؟ تول خیر اٹ۔ بدا دل نی گپ خل۔ جوان اس، تب نا جوان اے؟ شکر اے رحمین، نم جوان ارے؟ شکر اے، شکر اے، چناک نواسہ غاک علاقہ کل آ خیر اے؟ ہو، کل آ خیر۔ ای پاو، جی، جی۔ گپ کہ، گپ کہ۔ ہو۔ داسہ نن ہنان داکا گاڈی تیٹی ہنو کہ۔ حج ئنا، حج ئنا، ہاں۔ او حج ئنا نے وخت پاسیکہ ولدا۔ گڑا دا جلک ترنگ نا ارفنہ، ہو دا گڑاتے۔ ہاں، ہندا کان نا کروٹ کسری، داکا ہنان انت آ، گوادر آ، گوادر آن ہنان لانچ ٹی دبئی ایریا۔ جی، جی۔ گڑا ہموڑے پیش تمان، ولدا اسہ روچیس اوڑے گدران۔ اوکا انگی شروع کرین پند ءِ۔ گڑا ہچ اس ہلکو چنا ارا، چنا اس تخارہ تا۔ ہندن پند کرین رجب نا تو ءِ، شعبان نا، رمضان نا، شوال ٹی گڑا نن پیش تمان ریاض ٹی۔ ریاض آن اوکا گاڈیس کرینے کہ ننے دا نن ئنا گڑاسے خلک لودے ایبے گتو ننے کشا ہمیڑے مکہ شریف ٹی بابا۔ سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ۔ گڑا لبیک کیک مخلوق آکو، گڑا اوکا ہنان صفا مروہ غا۔ جی، جی، جی۔ صفا مروہ غا لگان۔ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم۔ گڑا ولدا ہنان بیت اللہ ءِ طواف کرین۔ جی ہاں۔ طواف کرین، گڑا واپس صفا مروہ غا، شیطان تے خلکن، گڑا بسن صفا مروہ غا، صفا مروہ کرین، اوکا علاوہ ہفت وار کائک بریک۔ گڑا احرام تے، ہو، گڑا احرام تینا دڑفک۔ جیو۔ مدینہ ہندن ہنتون۔ جی۔ ولدا حج خوانان، اسیکہ دا پوسکن ہننگینہ۔ ہاں۔ گڑا شوال نا تو اسک، گڑا مسن کہ شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج بس۔ ہموٹی گڑا حج خوانان۔ جی، جی، جی۔ واپس بسن صفا مروہ غا، صفا مروہ کرین، شیطان تے خلکون۔ ایکا راہی مسن مکہ شریف آن بسن۔ ہشت ئنا دے ہموڑے مینا ٹی۔ لودے ہنان صفا مروہ غا، ولدا نوہ ئنا دے کاسہ۔ حج نے ہمو نوہ ئنا دے مریک۔ اخس مریک۔ نوہ ئنا دے کہ حضرت آدمی بی بی حوا ءِ اللہ ملفے۔ چلمیکو سال ہموڑے گڑا کرین صفا مروہ کرین۔ جیو۔ ولدا۔ اخس بندغ اسرے خیر اٹ؟ کیہی، کیہی۔ داکا، داکا نم تو۔ ہاں، داکا نن تو منہ بندغ اس اسک۔ پدا ہر کس تینا وڑ۔ تینا ری اٹ۔ ہاں، بھلو پیسہ اس خرچ مس امر؟ کنے خنے تو پیسہ دا ننا دماغ ٹی الو۔ ایکا انت اسک، سودا کرین، ہمو بندغ آتان اسل اسٹ ایلو آن نن ہرفتون دا اٹ خڑچ مس۔ پدا نن کہ دا حج ئے خوانان۔ جی ہو۔ ولدا عرب اسے نا راہ آ ہنان۔ جی ہو۔ چاہے عرب اسے نن تو عربی کریرہ، گڑا ہمونا چنا تا ای پچ آتے سلاٹہ، اسہ پین ہمسائے اس اس۔ واہ واہ۔ ہو، ہندا پچ آتے سلاٹہ، منہ رزان تہ اسو، اوفتے سلاٹہ، مہالہ نا تہ ماس آ دہن۔ جی ہو۔ ولدا انت کرے، تسک اسہ ریال اس۔ ہو، روپئی نن وپانہ۔ جی ہو، ریال۔ گڑا ای پچ آتے سلاٹہ، ہندا رزان تے سلاٹہ، چناک تہ مسٹ اس، مار اس۔ ولدا گڑا ارانا خڑک اس ہناٹہ، سہب ئنا بسٹہ۔ ہندا ای پین او نئی کنے کھانا پینا اس تسکہ، نئی پین تینا جاگہ کرینہ، کنگنہ انت اس خدا تسکہ۔ بسٹہ ایلو دیر تسکہ نا۔ مویا، اشرب۔ نہ، عربی گڑا مچے چاسے؟ او، مویا، ابغا یا ما ابغا؟ اے با ابغا۔ گڑا لئی بٹیکہ، دیر ہلکن، ای کہ تینا نرد آ مزانے تینا داخس انت اس پر کرینہ، ایدے ولودے ہلتونہ، پچ آتے تینا سلانا ہمک کرینہ۔ ہناخہ۔ تینا ہمسائے اس اسک، فیض محمد، ارانا تہ پن زینب، مسڑ اس اس ای تو تا مدینہ۔ گڑا ہندن ولدا گڑا مدینہ منورہ دا حج ئے خوانا۔ گڑا الان ہنان۔ ہمیڑے مدینہ کرین۔ ہشت دے نوہ دے مسن بسن، گڑا ہشت دے مروئی بندغ ئے۔ ہو، دا نماز آتے خوانوئی امام نا بج اٹی مدینہ ٹی۔ واللہ انت کرین۔ گڑا مسن اوکان ہمسائے ہنا۔ او مدینہ ہنا، نن مسن۔ جی، جی۔ ہندا خس خیال ای ہیت مڑت اس کرینہ۔ نی اٹ تو اوڑے گدریفیس، اٹ سال گدریفیس، انت ٹی، مکہ شریف ٹی؟ مکہ شریف ٹی مسن، اسہ روچہ مسن، اوہن استاک بف توتا۔ توتا ایہن پنک بریرہ۔ نہ، نہ، وخت خبر تمتو کہ سال اس مسس، شش تو مسس۔ ہاں، مسن کہ ولدا ایلو حج ئے خوانا۔ اچھا۔ ہو۔ ایلو حج، یعنی دا حج نانو سے، یعنی مسہ سال پین؟ ہو، دا حج ئے کہ خوانان، گڑا آرام کرین، مدینہ منورہ ہنان، ہڑسینگان بسن، ہنداڑے مسن۔ عربی گڑا اخس ہیل کریس دا مسہ سال؟ ہیل کتن۔ عربی؟ عربی کتن۔ اخس بریک نے؟ گڑا گڑا مڑا تا تپنگ بسرن۔ اونچا پائرہ مویا، ابغا، چائے پارن تہ اشرب، ما اشرب۔ ہو، تاکل۔ تاکل کن۔ پائرہ ما تاکل۔ دا 40، 50 سال مست ہنانس چاؤ اے ٹائم آ۔ حالا نن یات بریک نے داسہ ہمو وخت کہ پاؤ پدا کاؤ؟ اوکان گڈ بسن تپنہ وا، جنگ آک مسو، وڈھ ئنا پارہ انت آتا۔ ہاں، ہمو جنگ آتا کسہ ئے کوا۔ او تو مس۔ او جنگ آک مس۔ نہ، خلیسنہ تینا علاقہ ٹی اسنہ، اے پاشتخانہ ہنانہ، نتھانی تا۔ ایڑے مسنہ چلک، گڑا ہلکنہ ہونگان کسرے کہ بسنہ، او پنزات خلکنہ، بھپہ وان دانگان ریجان چرینگانہ، گڑا لگانہ علاقہ ٹی۔ ایڑے پاوالو مخلوق اس اسرے؟ ہاں؟ پاوالو مخلوق اس اسرے یا اراس اگہ؟ آہا، گنج اسن۔ 20 اسرا گیشتر ہنانہ دانگی۔ نہ، ای دانگ تینا خلق آتا پاو گدان اس یا اراٹی رہینگارے؟ گدان، گدان اسن۔ اے ہندن پکا او جہتا سعودی۔ اے سعودی والا او۔ ہاں، سعودی نا پکا اس۔ نن خیمہ اس کرین ای کہ تینا اوخسو۔ ہو، تو او تو تینا۔ اچھا، داڑے دا علاقہ ٹی، داڑے نم وخت اس ہمے ورنائی نا، چنکی نا گپ آتیان گڑاس کہ جلک ترارے، ہمک کریرے۔ دے گدان اسن ہمیشہ۔ اے سعودی آن بسون، گڑا اوکان گڈی کھڈی پارہ، کھڈی تفین، ارا ارا کھڈی تینا۔ واپس اوڑے دیر اللہ تھے تب نا۔ جی۔ خلق دھون دادے تو پارہ۔ ہرا شار ٹی؟ منہی۔ منہی ٹی، جی ہو۔ منہی مدرسہ۔ جی ہو، جی ہو۔ الحمدللہ، گڑا ہموڑے خلکو کہ گڑا مدرسہ ای تفیر۔ جی ہو۔ دھون مسو، مسہ چار دھون دیر کریر۔ اے وخت داسہ ہمو گپاک کہ پاو جلک تریرے و دا ایزک و جلک و دا خوا و دا خوا۔ خوا، جلک، پرچ گوفنگ۔ اینگ ہنانا پرچ۔ پرچ گوفیرے، ہاں؟ ہو، گوفانا پرچ۔ پرچ گوفانا داڑے درو ملخ و مائس کشائی پاو جی خدا نا پرچ آتے کہ ہبس بریک۔ او روپے خلکو تا، اوفتا ہچ کنارہ۔ واہ، واہ، اچھا۔ جی ہو، جی ہو۔ تو جلک نا داسا ترنگ ہنا چٹا، کل ہنار چٹار دا؟ ہو تو داسا ہن انگریزی شاغانے، داسا انتس کہ خدا رتے پچوا چٹائی کدے تا۔ غالی چٹائی، جھوکی آ بڑزی۔ مال، جی۔ ایڑے و خنان۔ نہ، داڑے داسہ انت پارہ، مستا داسہ ہر ٹھپر و دائی ہندافتا پن تے گڑاس۔ او چا ٹھپر اسک شاغانہ تا دیتا۔ دا خاص تے خلکنہ رنگ کرینہ، ٹکولا کرینہ، گڑاس۔ اٹ وخت اٹ جوڑ کرے دا؟ دافتے جوڑ کرینہ، کٹورہ تیٹی گڑا تیٹ تخانہ۔ جی ہو۔ و داسہ دیر آ درینہ، کڑچی تیٹ بیٹ کریرہ، دیتے دا خاص تے خلیسہ، خلیسہ، دافتے ای آتا وخت تخسہ۔ گل برار، گل برار تخار، گڑا دیتے چٹیسہ، چٹیسہ کوریسہ، پرچے کوریسہ، ہندن ہندن، گڑا ٹھپ ٹھپ۔ نن داسہ ارائی خالی پانہ گدان اسے، دا جک ءِ گدان اس ہرفینو۔ تو گدان نا تہٹی پاٹک لگرہ، اوفتے انت پارہ، مون ایتہ انت؟ گندار، جی ہو۔ گنداک، مون ٹی تہ خاخر۔ زمانہ، ارغ کننگ، کننگ، کھلی۔ پژدر ہرا کنڈ ایتہ پارہ۔ کھلی پور، اینگان بدانہ تہ، اونگان بدانہ تہ، دانگان بدانہ تہ، ہندن تہ داڑے دے ٹکری تسنہ۔ مون انت خاخر کرینہ، کتغ آک بیدی۔ واہ، واہ، واہ۔ تو داسہ او زمانہ نا ارے نا عمر نا ہندا انت آتیٹی نے؟ سیال آتیٹی، قریب آتیٹی، علاقہ ٹی۔ داسہ اسہ جھلک و پیشتما۔ جی۔ کل گڑا، ہاں۔ اچھا، جھلک، تو جھلک آک داسہ یات بفسہ نے، جھلک آتا وخت و ہمو خروت جوڑ کننگ، شیلانچ جوڑ کننگ۔ شیلانچ ہم جوڑ کریس تینا دو اٹ۔ میل اس داسہ ننا جند آک خمپ۔ خروت ءِ او کہ میل اسے ٹی دوئے شاغنہ۔ الحمدللہ، گڑاسے تو مچٹ و ہیٹ تورنہ۔ میل تو منو کزانا کزانا۔ اے ٹائم نا یاد ءِ نے، کبینی ورزانی نا وخت مچے یاد بریک نے کہ ہندا؟ ہاں، ای پاو تینا نن ہمو ای پیسہ تے ایتوٹ تہ کنا ہم جرات اس ئس۔ دا ای اودکہ ای وخت اس ای پاتوٹ کہ دافتے امر کرین۔ ہاں۔ خدا غا واہ۔ تینا استاد آتا داڑنگے با۔ ہنداخہ ای پاتوٹ کہ اخہ مسو حاجی تسس تا، انت کریسس تا پاکستانی، ہنداخہ کنے اسہ وخت پائے، پیسہ تا نے انت کیک، سلک کنا اصل انت ٹی بتو، امر پیسو۔ ولدا ای پاو کن کہ گد اس ہلیس، انت والی نا دانمون اٹ۔ جی ہو۔ واہ، واہ۔ ہمو نلکس گڑا 20 دانہ مریر، ہمو استا کبابک۔ ہموفتے خرنو دنو۔ واہ، نما سادہ ای زیبا انگا۔ اللہ، ننا۔ نما زیبا و زند اس مسنے اماں۔ اللہ۔ نن ای تینا است اٹی داسہ وخت اس کہ ای ہرفتوٹ کہ دا پیسہ غاک اخہ مسو، دا گاڈی تیٹی اخس خڑچ کریرے، ہنگان دانگان آسن۔ او، یعنی واہ۔ پیسہ نا، ہو۔ پیسہ نا لالچ نا وخت الو۔ ہو۔ اچھا۔ دا چنا تینا کہ دا لولی تسرے، دا لولی تیان گڑاس یاد ارے اف نے؟ انت پارہ خاچفیرے تا؟ لولی انت کرے، نن جھلو نکس کرے نے ای کتا۔ جھلیفینہ تا پین لولی ننے بتوکہ۔ ہو؟ نن، ہو۔ دنکہ ٹپارے تا خاچفنگ ہچ پاتویرہ۔ ٹپ ٹپ کس کرینہ تا۔ پین ننے پتو کہ لولی ہاں، خلتنے۔ لولی خلتن اسی کتا۔ ہاں۔ ای بابا جی۔ اچھا جاڑی گڑا دا نما داسہ وخت ئنا پاوہ، ہمو سادہی نا گپ آتیان کہ مخلوق اخس سیدھا سادہ ئس، ہاں۔ اخس مہر کریکہ، اخس مہمان تے اراکہ۔ نہ، نن ہندن مہر کرینہ، اسٹ ایلو کہ داسہ بندغ آتے خننہ، داسہ تینا سرے او خننہ۔ کہ اف مہر۔ اولا نن ہن اسٹ ایلو کہ مچ بھاتی ئسن، جی۔ نن اسہ رنگ اٹ اسٹ نا انت کریکہ، ارغ کریکہ، اسٹ نن نساکہ، اسٹ نا مچے قرآن ٹی ہن کسری سبخ اس ہلکن۔ او اچھا۔ سیپارہ غان، ہندن ہندن کہ ہندا کلہ سال منہ لگا، گڑا قرآن مجید ءِ گڑاس تینٹ ہن مطالعہ اٹ ہندن تخنہ تہ مونا بھلو خوانندہی متو ننے۔ اللہ رحم کے۔ بھلو۔ دیر کہ او ٹائم آتیا مر ہنارے، دیر۔ ہنانہ دیر آ انت ئنا۔ داکان کہ خواتین مہالو شاغانہ تیار کرینہ تا شامی۔ جیو۔ داکان محمد آبا نا دیر آ۔ چشمہ مشان۔ ایسس؟ ہو، چشمہ سسک جیو۔ بسک داٹی توسنٹ۔ جیو، بھلو۔ داکا مچ شیفو بند ئسک زمین۔ ایکا خواتے تورت کرینہ دہن سرمہ آ، زی ٹی۔ آن چراک ءِ۔ ہو، دانگان او ہندن بسک کہ واہ۔ خواتے تورت کہ ایلو، اینو تورت ہندن کسری پر کرسے ارٹی اٹ باتا تفسٹ۔ ہنو فارغ کہ دا تینا خواتے سنبھالک کہ اے پین کسک اخہ مر ہنارے دیر اکہ۔ زمین نا خدا چاہو تا۔ داکا ہموکا ہنانا اسپخ ہنا ران خل اسک ہموکا سوار مسنو ہچ آتا۔ ہنانا مچے حد۔ ہچ آتا سواری، دا گاڈی تا سواری، داسہ کاٹم نما چکر کپک۔ ہیل کریرے، نی ہناس بیت اللہ ءِ خناس نا۔ او، گڑا داسہ تو خوف کینہ۔ دا ای اسل اسکوٹر آ سوار مفر۔ داسکا؟ او، اسکوٹر پر۔ جی۔ خدا دے تو نی کپنہ تینے۔ پین اسے دے بیٹی نا۔ مسلمان تے۔ دا مہالو ہنانو۔ نہ، نما زمانہ ٹی دا منہ یا دا کپوتو مامتا دافتے گاڈی ماڈی ئس یا دا شار ٹی بنگرے کہ گاڈی ارے؟ اسل الو، نن بسن اوکان پدا انت ڈاکسن اس ئس، ہمو کاسس یا گڑاس ایٹی تہ نن بسن سعودی آن کراچی ٹی ہڑان آ گوٹھ ٹی اینگا سوار مسن دیری آ گوٹھ۔ ہاں، دیری آ گوٹھ۔ ہو، گڑا اوکا گاڈی کرین، خضدار، خضدار آن قلات، قلات آن بسن پڑی آ ہچ آک معاملہ ءِ، گڑا ہموکا اخس پتنگ کسس او گنو نن کارون آنبار ہچا ہنخ دخ۔ کارون آنبار الو؟ کارون، کارون گڑا ہنخا ہموفتے نا تخارہ۔ ہیسو مچ دہ زمزم و ہنو داخہ تے سبک ارا ڈباک۔ جیو۔ سبک۔ ہموفتے اسٹ کنا پن آ، اسٹ او تینا پن آ کریر زمزم۔ گڑا ہموفتے او تینا تے تسو۔ ای ولدا پین ہمسائے اسک، بابک لمک ہموڑے درین، ہموفتے زرہ زرہ تسن۔ اللہ، ولدا لمک ہلنگا زر اس اسک، ہموفتے تسن تہ۔ جی۔ قدرت خدا نا اوکا اینگو دا دنیا غان ریلت کرے۔ دا انت نا جی۔ رمضان نا عید مسک۔ جی ہو۔ گڑا عید ئنا ننکان او خاک ٹی تمو۔ انت لیلۃ القدر نا ننکان ہلنگا۔ ولدا عید ایلو دے مستی بیگہ تو کرے، مرک کرے، ولدا الو بندغ۔ گڑا انتئے نن تما لودے گڑا دریر جہہ جاگہ کریر تو اسکہ اسہ حاجی اس ہمو ہاں۔ لمہ نا نماز جنازہ ءِ خوانا۔ واہ۔ ماشاء اللہ۔ داسہ جاڑی مست ئنا بندغ آتا داسہ مالو دا غازی تے کہ شہید آتے کہ شعر ءِ پاریرہ۔ اوفتا ایہن بنگنن نن اسل ہن مچ خوانندہ اسن اسل دافتے کنا باوہ اسل الیتوکہ۔ اچھا۔ ہو، پاریکہ ہُررے، ایہن آک مڑو، ایہن غریب آک خلکرہ، نن اسل نئے کہ انت کرین، ایلو پا چلم کشیفرے، ناسو کپیرے۔ چڑاکہ۔ ہو۔ تڑاکہ۔ ننے او خدا رکھا۔ رکھا، واہ۔ اللہ خدا رکھا۔ او بس بندغ آتا گپ آتے۔ دا خدا نا کاریم کو۔ اگہ عالم خنانا اوکان پدا چنا منٹ ئس جی ہو۔ ناز کریرہ۔ ای پاو سلیبو ای لمہ آتے لمہ پاروٹ۔ نم ناز کیرے۔ پائے ننا لمہ خنانو نن ہلینہ۔ ای پاو ہو جوان انگا کس بھی لمہ قرغان مرن۔ ناز سے، مڈی ناز سے۔ ہنون نن پیسون داسہ ہندا کسر اٹ۔ کا پائے، ای پاو لمہ تے لمہ پاروٹ پائے، ہاں ننا لمہ آک چا خنانو۔ کنا باوہ ءِ داخس گڑا یاد ئسک، دا ہرش آ خلکرہ۔ او بندغ آتے ارا بندغ ءِ کنا انت اٹی کفن کرے، گڑا او نی ہرفتور کہ باوہ اٹ انت تسس تہ ہرش پاریرہ۔ ہندا پچ آتیان، ہاؤ، کفن ایسس۔ ہاؤ، ہمیکا۔ کفن پاریکہ مریک، نیاڑی سے کہ بسو دے انت کریسس، ایلو مخلوق تو مرو۔ جی۔ ولدا تتویسو تہ مائی غریب ناجوڑ اس مرک کریس، گڑا امبل خلی تہ بھونڈا اس اگہ امار، گڑا دا حد کرینو پدا ننے آن چکر، نن یک اسن علم ہم پیسہ ہناس کہ ہندا بابک توار کریر ننا علم آن ننا ولدا توار کریر کہ درخان بابک بئی مس ہنا۔ ولدا لمہ کہ ہرفے کہ انت پاریر، پائے پارینو کفنی پچ افیتو نا، گڑا ہٹ خالی تیتا دریر۔ ہرش آ کچ کرے تا؟ او، ہرش ہرش۔ کرے۔ داسہ ارٹ تے چاوہ کہ مسر انت، انت پاریر۔ او، انت۔ ارا ہرش آخر مسر وال۔ وال، او۔ او، وال۔ وال، جی۔ ہنون میٹر یا ہنون تستا دریر کفن کریر، نن اوکان پد غریب آتے خنتون، اوخس او ہیٹک اس تسس لاغر کو۔ او باوہ کہ ہنون او نن تو کوٹل ہنون سچائی اٹ پارو داخس آ۔ ہاں۔ نم نیم روپئی آ ہلیس تو واللہ عالم ہاں۔ کم آ۔ خنک نے امرو نظر نے شکر ئے امرے نظر نے۔ نظر کمی، نظر کمی کہ انت نا خن تے تڑفیٹ۔ تڑفین اسیکہ استاد دا صاحب۔ تڑفیٹ خنی۔ جی۔ ولدا ہن منہ دے مس ہنان کہ داسہ دا مریض تو کانہ ہنان بسر کیمپ خلوکاک۔ واپس ای پاو دا سال کہ دا خنی تینا تڑفوک۔ وا ہرار پائے ہو مریک تڑفنگ۔ گڑا تڑیر تا۔ او داسہ مست آئی دا، داسہ ڈاکسر آکو، دا اسپتال آکو، تو او مالو نا انت دوائی کریرے الے؟ اے نم دوائی تینٹ انت کریرے تینا؟ ہاں، اولا نن بوچ شاغانا یا شارتبانا۔ داسہ خننہ تینا نا است خواہی کن گوری سرن۔ آ، بس، ایتے۔ سعودی ٹی نن اسل، اسہ گوریس نئی کنتویرے۔ آ۔ داڑے مچ الو؟ داڑے الو، دا اوکان گڈ بسنو، دا اسپتال آکو، معاملہ آکو، یا اسہ ناجوڑ مسکہ، یا ہرارہ تا طبیب پاریکہ دادے سلت کیو داغ۔ سل داغ، ہاں۔ او سل داغ۔ گڑا قدرتی مسرہ ہموکا اللہ جوان کریکہ تا۔ ای پاو دا کہ اریر ہیت تو سعودی نا کین تا دا اصلی ءُ۔ ایلو ہیت آک نقلی ءُ۔ اچھا، ٹھیک، ٹھیک۔ او۔ ہاں۔ کہ داکا ہنا نن پند اٹ الحمدللہ۔ دا خن تیٹ مکہ شریف ءِ خنان، بیت اللہ ءِ طواف کرین، اونگان رکن یمانی، دانگان حجر الاسود، داکان مقام ابراہیم، اول حال ہنداکا کہ مقام ابراہیم نا راہان ہنداکا شروع کیسہ حطیمہ ءِ، دانگان بیت اللہ ءِ طواف کیسہ ہفت بار۔ ولدا بریسہ ہنداڑے گڑا دڑنگسہ کاسہ دعا خواہسہ، حطیمہ ٹی نفل خوانیسہ، مقام ابراہیم نا راہان خلے ہموڑے نفل خوانیسہ، گڑا کاسہ۔ گڑا زمزم کنیسہ۔ حضرت آدم خیرات مریک، او کل آدم نا اولاد آکو۔ جی ہو۔ گڑاسے اللہ خواہا نبی کرے، گڑاسے پدا نا گڈ گڈ ئنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ءِ۔ آ، جی ہو۔ سوا لکھ پیغمبر ٹی ءِ۔ بالکل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اونا سردار، او بالکل۔ کل کہ غم خوار۔ بے شک۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ءِ کہ کنا اللہ امتی ءِ نماز ءِ کم کروک او، روچہ ءِ کم کروک، دعا خواہوک او۔ جی ہو، بے شک، بے شک، بے شک، بے شک۔ عزت مند اوروکاک، یقیناً آئی نا گپ آک، اونا انداز گفتگو، اونا لب و لہجہ، مست ئنا ہیت آک، یقین چارے کہ وخت ہنداس کہ او گدریفینو، دنکہ ننے اسہ پیرو اس پارے کہ نم داسہ نما دا دور، دور ئس ہم افک، اور حقیقت ہندن ءِ۔ اخس اخلاص مسنے، گپ آتیان تہ نم اندازہ کر، اونا سادہی آن نم، اونا سادگی کہ ارے، اوفتا دور ءِ پاش کیک، اوفتا دور ئنا ہمو مزہ غاتے، چس آتے کہ ارے، ننا مون آ تخک۔ تو دعا دادے کہ ہراڑے دا ننا پیر انگا لمہ غاک یا پیر انگا ننا ہرا کہ سفید ریش آک ار، اللہ اوفتے کہ ارے، صحت ایتے، تندرستی ایتے، اور ہندافتا کہ ارے، ننے خذمت نا توفیق ایتے۔ بروکا پروگرام اسکان موکل خوانا، اللہ نا امان اٹی ارے۔